Ken onokeh nokniwan, ken antaneskeh aman, ixan kitasohkamatikeh totah, yehon ahko totahtzin Jehová wan Jesucristo. Ka achi seh, ora, ka achi seh ni titaneskeh, ka achi seh ni tilere lere chihtokeh. Aman niktakwikilisneki se noknitzin, yeh nikimaxitia se ixiw, wan nehwin yeh kimaxitia ixiw. Inin totakwi takwikilia, yeh nikimaxitia ka se ixiw. Inin totakwi, nimitstakwikilia ka sante. Muchas felicidades a todos los que están cumpliendo año en este bonito día, en este día. Que le deseo todo lo mejor, que Jehová Jesucristo los bendiga. La reflexión del día de hoy o la frase del día de hoy, la felicidad está en dar que en recibir. Así que Jehová Jesucristo me los bendiga. Pues nimitsneki. Pues nimitsneki.